السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, kita segalo-galonya sehat. Mudah-mudahan kita galo sehat. Dan mudah-mudahan Allah njuk hidayah petunjuk buat kita Al-Quran ini. Allah tambah hidayah petunjuk kita. Allah tambah iman takwa kita. Allah tambah ilmu kita. Allah tambah rezeki kita, tambah kesehatan kita. Dan doa-doa kita mudah-mudahan dikabulkan Allah galonyo. Kita kinak di surat, mak ini surat berapa? Ya, surat 16 An-Nahl. Surat 16 An-Nahl ayat Ayat 78. 16, surat An-Nahl ayat 78. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة، والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Artinya, dan Allah mengeluarkan kamu dari perut ibumu dalam keadaan tidak mengetahui sesuatu apapun. Allah ngeluarkan kita jak di peghut ndung kita, katik nedo keluar jak di peghut ndung kita ni. Apa maso kita be cak ado di dusun. Dusun mano be, bahkan manusia mano bae, keluar galo jak di peghut ndung. Kecuali Nabi Adam, manusia pertama dulu. Dem tu keluar galo jak di peghut ndung gitu. Ado galo istilah o ndung keluar perut. Nah, keluar jak di peghut ndung kamu itu, perut ibumu, uji Allah, kamu itu Allah keluar dalam keadaan tidak tahu apapun. Nedo keruan pedio-pedio. Nyela nian, kalu ke suku tu keluar dulu, nedo keruan. Oi, nak makan apa pedio? Kadang kan ndungo be lom keruan. Cuman malah lamo-lamo, lah 2 minggu, ndungo ngerti. Ngerti ndungo kan, bapango lum. Oi, dia nyemulung lah ini, lapar. Oi, dia nyemulung lah ini, nak mising, aja gitu. Oi, dia nyemulung ini, panas, aja gitu. Panasan. Ngerti ndungo, malah 2 minggu, 3 minggu. Cuman bapango lum. Dan itu karena kita lom keruan. Allah ngeluarkan dia namanya bayi jak di peghut ndungo, lom keruan apa-apa, uji Allah. Dan dalam keadaan tidak mengetahui apapun, dan Allah memberimu pendengaran. Pertama dengar. Pertama dengar Allah njuk. Bukan langsung njuk baju dan njuk dia. Kalau pemberian jak di Allah tu, pertama dengar kudai. Pacak dengar. Makanyo budak cik bayi mpai laher tu, amun kita bacakan Quran ini, dia lah dengar. Insya Allah besak-besak, besak o, pengalaman kanco-kanco ustaz kita ni, kalu dak cik dibacokan Quran terus, lah besak kelo dio lancar maco Quran. Dio mudah nangkap ngaji Quran. Memang dikit dak kecik obe kito dengakan jijian ndung bapang nedo keruan agu. La nyelo bak kalo. Jadi kalo ka betubuh, misal kito kalo nyo ado sanak saudara nu mpai lahiran, dengakan Quran. Dengakan. Kito nedo tau maconyo, benakan kaset o, benakan video HP Quran. Kan ado. Mak ini lah mudah, lemak nian mak ini. Dengakan, dio nak tidur. Dengakan bae. Kalo lah besak o, lah terbiaso dio dengar Quran. Tu doa kito re. Nah, pendengaran. Nu kedua, penglihatan. Matonyo kalo masih dak kecik lum nginak dio, lum jauh, pandangan lum jauh. Allah njuk pemandangan. Puk matonyo lah ado, cuman lum pacak nginak itu abang kuning, mano bapang, mano ndung e lum. Kalo lah njuk, mako pai kuan ndung o, pai kuan bapang o dio. Jauh jak di bapang nyemulung, digendong o jemo lain nedo. Apo nedo galak, itulah kuan, matonyo lah nginak. Itu Allah ngenjuk itu. Pendengaran, telingo pacak dengar, nu kedua, mato pacak nginak. Kinakkan Quran, ni kinakkan hurup-hurup mahadam, hurup-hurup Iqra tu. Kinakkan, kinakkan bae kudai. Lum ke dio nangkap, cuman dio lah nginak. Nu ketiga, Allah kasih hati nurani, apa namanya, pemikiran, perasaan. Lah pacak pat perasaan tersinggung. Lah pacak pat ngerti nu mpurik. Lah pacak dio namanya kalu apa, seolah-olah ini nedo lemak. Lah pacak kalo lah pacak dio merasokan pedio so penderitaan jemo-jemo ni. Makonyo ndung bapang nu paling damping ngagai anak o, ading-beghading o, kakak o, atau deng sanak-sanak o, jangan asak ngomong ngagai dak kecik. Dio nengar, dio nginak, dio pulo mudah nangkap. Karena Allah lah njuk tadi. Ikut dio. Nah, itu kito hati-hati. Makonyo dio lah mulai, lah njuk o Allah tigo tadi. Pertamo dio lah njuk o, apa, pendengaran kudai, pacak nengar, nu kedua pacak nginak, nu ketiga ado pacak merasokan perasaan, pemikiran dan segala macam. Lah mulai berpikir, lah mulai merasokan perasaan-perasaan. Itu tigo ini, uji Allah, agar kamu bersyukur ngagai Allah. Kamu dulu lum ado apa-apa, lum pacak pedio-pedio, keluar jak di perut ndung kamu itu. Cuman mak ini lah pacak nginak, pacak nengar, pacak merasokan pikiran, pacak belajar, pacak berpikir. Bersyukur kamu itu, uji Allah. Kito harus bersyukur. Lum ke mano-mano, lum ado sawah duo bidang, lum ado kawo, kawo tuo, kawo mudo, kawo lemak, kawo jauh, lum ado umah, lum ado pedio-pedio, lum ado sapi, lum ado pedio. Pai itu bae lah Allah suruh bersyukur kamu. Memang kadang kito ni lengah, lalai. Nedo kito merasokan. Anu nampak jelas njuk o Allah be, kito nedo syukuri. Itu aman nak merkonyo kito lah merko nian. Cuman Allah masih maafkan, masih kesayangan ka kito. Allah nunggu kesempatan kito tulah. Tinggal lagi kito, mumpung kito lah ngaji lah ini, oh ini, nyelo nian pulo, jadi aku nedo bersyukur selama ini. Matoku pacak nginak, telingoku masih pacak nengar, apa namanya, ku masih pacak berpikir, pacak ngaji, pacak mikirkan apa pedio-pedio. Itu harus bersyukur. Minimal ucapkan alhamdulillah, ya Allah, alhamdulillah. Itu tandonyo mau bersyukur. Dan kito tando selalu ibadat, selalu bimbing. Ayo, sangi ajak kito, sangi ajak, ding-beghading ajaki galo. Mangko kito pacak bahagia, selamat dunia ini, selamat pulo nanti akhirat. Kumpul di dunia ini, kumpul pulo di akhirat. Terima kasih, kito saling doakan bae. Mudah-mudahan kito galonyo selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.